Курок кизось ётась. Дарютась од стирькс кассь. 20 кизот фталу потасть, урьвакстомань пингоц сась. Кассь Дарюта панчфке лаца, ашезь няенде нужа. Эряй кода райскяй садса. Тяфтама стирьда кржа. Фома, марясамак стане? Фома, косат? Фома, марясамак? Марфа, виденц корхтат. Дарютада мазы аш. Кандт тей пуре тоста, прязе лопади сейчас. Да матри, тейть ни симомась саты, а? Вата, кяттне трнайхть тячи веть. Да пуреть курок кулак ни, вата. На-ка сипть кружка ведь. Давай, давай, давай. Винаня, винаня, винаня. Винаня, винаня. Кружка ведь. Сипть, сипть, сипть. На-ка. Давай. Ведь афоли. Сипть давай, сипть. А, да тон сембе пуреть трескать, трескать. Ну, ладно, ну, ладно. Вай, тортать надо трескать, не хватает. Вай, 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 да вона утробать тонь Фома, топафтыть лац. А? Тон мезендят? Кандт ни, Марфа, хоть 100 грамм. Прямо катк кулома. Потмозе трнаты стане, фатямань люкштядема, вай, вай. Нардак, Фома, шуди нолкцень, вата, а то шонгорямс прай. Да и мезень тонь толк тяса? Сембе цебярьть симай. Утробать и тонь тяса, Фома, топафтолить. Ёфси тон аф содат норма. Шашта. Да тон матри, путык чурак. Стирняй, Дарю, стирняй. Стирняй, коса стирнясь, вата? Марфа, тят шумна ни, лотка. Да, макссаськ Дарютать рьвакс. Кургозон да сувай стопка. Каца. Што за каца? Што за каца? Лейник вакс. Да, тя вина, ки и чурат. Значит, сембе кулы пизи. Имаф, аф ломанькс арат. Ой, ой, ой. Вай, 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 вата лиссь, вата. Вата лиссь. Мес шумнатада ни тага? Тядяй, мезе ёткстонт лиссь? Да мезе, мезе, вона аляце симсь пуре тага. Сянкса скандалсь ка лиссь. Ёран мон винаня шорямс, а? Кода ладямс, стирняй, кода ладямс, тердемс и кургоза. Мезе ломаттне азсайхть, а? Тядяй, тят тяса лажна, мирденди мон аф туян. Сембе цебярьхне уже рьва вакссот, коста путнай мон муян? Тишка сашендсь аф кунара, цёранцты веши рьвя. Ярмакта сонь сняра, цёраняц ка аньцек фкя. Мялезонза пяк тусь Дарюта, ёрай ладяма тоза самс. Марфа, рюмка скорей путта, тямак кад монь имамс. Тямак дразня, кальдяв курга. Пуреть симить, вина аш. Максун Фома ты юрга арать, ванасте тага кудса ералаш, а? Ой, няине Тишкань цёрать, мутнай. Ды мярьгихть, сон за корза. А? Ну, бта курка судоц, мутнай сельме, ванфоц пяк корза. Ну и мезе, кда мутнай? Ярмакта зато лама сонь. Коста вешемс тяни путнай? Макстядязь Сёманди тонь. Шаманц пяльде, виденц азомс, Сёма ёфси картинка. Ой, господи, какой. Сёманди. Да. Урож ащи, ащи. Хромойствоц уж аф пяк и. Согласия тон аньцек макст. Няемс Сёма хоть и аф пяк мазы, козя, ярмаку зато, рамай тейть сон, ой, сиянь суркске, кази норкань мехста пальто. А? Ну? Аф эряви сиянь сурксоц, кда цёрать шава пряц. А винать эзда ширем кургоц. Аф карман Сёмань рьвац. Ой, стук, стук. Фома, артт, кенкшть панчк, Фома, кивок вальмати стукай. Матри, матри, Тишкань Сёма! Сувай! Ёта, ёта, аде! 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 Эй, давай, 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 давай. Тядяй, азыне ни, Сёманди мирденди мон аф туян. Сёма пяк хромой. Кудста мон. Вай, стирняй, кода ким што? Вай, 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 стирняй. Как васеть урас васта, тулеть мирденди. Эрь, ворьгодсь, ворьгодсь. Шумбратада, сембе тяса. Шумбратада. Вакска ётамс ёраме. Кивок ломань аш ульцяса. Сась симмац пяк цёразень, кандоледе кружка ведьня. Пси тячи пяк шобдавась. Шиське тячи кармай лямбе. Сяс симмацевок ни сась. Ётада, ётада, ётада. Ну-ка, Фома, кандт-ка ведьня, ведьня кандт, выдвигайся. Сизесть ломаттне ёфсикс. Давай, давай. Ётада, ётада, ётада. Каяда бутылканя, бутылканя, бутылканя. Ожу, ожу, сейчас симдетядязь. На-ка, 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 сваха, на-ка. Куда мы? Симода, ласка, симода. Веденьте кода танцти, бта вайвелез симат. Курокста сон сизефть валхтсы. Тя кудняса аф имат. Виденц азомс, тяза саме минь рьвяня ладяма. Цёраньке кельгомать стане лоткась мянь веть удома. Да минь ули Дарю стирнянке, ня стамка и рьвакс. А аш кудса идьнянке, вона самай потяй кардса тракс. Марфа, ломаттне катк озайхть. Анна, Клава, Тишка, цёра. Оза, оза. Бохарямста таргак поза. Ага, на кладбище. Кабак и дон дюже икра. Да, да, станя. Ломаттненди. Давай, сликаницы будут ни курок. Ну, давай, давай, давай. Давай. Конакненди кантт 100 грамм. Ломатть тяфта пуромс. Мехи чатести тарам. Озафтыть ломаттнень. Озак, озак, озак. Озафтыть, озафтыть. Значит, ты все никель. Да, да, да. Да. Копордатама минь марса. Леве. А сальги уше, ушеса баркейт. Станя, станя. Аяф, аяф. Аф симтяма. Тяда анокла шра. Курокста ни минь тутама, аньцек сувай Дарюта. Кода станя минь тутама? Ёшка васту самось сяй. Фкяня рюмканя симтяма, Дарюта тага сай, чай. Вай, цёраняй, мезе мархтот? Стакста ёфси аф симат. Тячи эсь эсот парфтат, симомс шапам веднят. Мезе ломаттненди тон няфтят? Тянь арсить, копордат. И тяфта тиить тефнень, рюмкаса тев аф тият. Ну, кода станя, апак симк, ёфси апак копордак? О, туян, туян, туян. Ожу, цёрай, мрдак, мрдак, мрдак. Адя, тядяй, лия куду. Вай, цёраняй, мезе мархтот? Апак симк тон иредеть. Адя, тядяй, лия куду. Ух, Дарютаня эздон кяшсь, кяшсь. Ой, аф сатама тяза оду. Катк купасы Дарюнь мяштьсь. А стирьда нинге лама. Ой, ой, катк Дарюта кепси прят. Сяда цебярь минь мутама. Што ли, аш лия стирнят? Молодец. А как ты, кто не видел? Кода, кода. А то што, то што, да. Цёрать лангс кяж тяда кирде. Артеми. Всё, сон ни эждезе прянц. Всё, сон ули цебярь мирде. Кармай кельгома рьвянц. А, да, да. Аш пир, аш пир. А, стирняй, листь, Дарюта, листь, листь. Листь, стирняй. Сёма ворьгодсь, ёфси кяжияфтыть цёрать тон. Ой, и вдь мес сон судонц нолдась? Копордаманц кельгсы сон. Ой, мирденди аф ярашты, стирняй. Ай, монь мялезон изь ту. Матри мезненговок аф машты, а пряпяльде сон ни ку-ку. Эй, дуси жонтам кяльце, ашезь кенере цёрась тумс, саффаны ни мархта мяльце. Корязт тонь пяк стака мумс, э? Да, сими ломанть мархта эряфсь пяк ни стака, азса теть. Да сембе паласкеце перяфы, аш покой, аш шить, аш веть. Да минь теперь ваших не, а? Винать вага лишь лекарькс писак, а? Монць тя пуреня тиень, а сонь модать потмоста мусак. Ой, мес винать пурдасак? Путк шрать лангс лекарьть тон. А? Эсь пряцень фалу шнасак, а? А мондейне путт нолга панкс? Настоящай, настоящай. Путк лекарьть шрать лангс. Аф токаса мон. Сяс и мон тянь ведь найдян. Вот кода ни. Аф лувсамак, тядяй, ломанькс. Валяй. Киндиге мон аф туян. Вай. Мирденди тумс мялезе аф каляй. Кда каляй, монць муян. Вай, стирняй, тоса ащи ни гащик. А кие-кие вальмать фтала. Вона тага кодама ломатть састь? Марять, рузонь вайгяльхть кенкшть фтала. Афли, вай, вай, вай. Вай, какие же такие там кучи, да, вот так ломать надо. Здравствуйте! Ой, какие тучи! Дождик льёт как из ведра. Здравствуйте! Здравствуйте, ну, проходите. Да, дождь сегодня зарядил. Да вы у нас-то дождь переждите. Не зря с утра воздух парил. Ты, Васёнушка, откуда? А сыночек-то как подрос! Был вот недавно посюда, а теперь целый лось. Да, уж детки повзрослели. Бегом бегут наши года. Оглянуться не успели, их женить уже пора. Вон и Дарьюшка невеста, до чего же хороша! Лёнька мой не находит места. Извелась его душа. Да ты что? Да ты что? Проходи. Да, выросла и наша дочка. А что с Лёнькиной душой? Любовь у моего сыночка, влюбился всей своей башкой. Ой, нужна одна. Васёна, Васёна, ты побойся. Подожди, нужна одна ему Дарюта. По ней тоскует день-деньской. Вот поэтому мы тут и не плачем. Дарю! Лишь Дарья сможет нам помочь. Васёна, ты побойся Бога. Да, Лёнечку, моё солнышко. Лёнька-то у вас больной. Сама больная. А Лёньке нужен лишь покой. А ты чё, женить его решила? Да. Жизнь не хочешь погубить? Марфа, да Лёньку я просила, что нужно Дарьюшку забыть. Но заладил мой сыночек, что жизнь без Дарьи не мила, что ваша дочка как цветочек. Ну что, пара лучше вам нужна? Вот, Дарью. Да, Васёна, тут-то я бессильна. Я и рада бы помочь. Но ведь не выдашь же её насильно. Вон, Дарюшка побежала прочь. А женить бы, Васёна, брось затею. Да. Ой-ой-ой. Здоровьем, здоровьем. Ой-ой-ой. Здоровьем займись Лёнькиным. Вот видишь, весь трясётся да потеет. Сама потеешь, отойди. Ну, сама ты подлечись. Уйди. Подлечись, давайте с Богом, с Богом, с Богом. Давайте с Богом, с Богом, с Богом. Вы нас, конечно, простите. Спасибо, Марфа, за совет. Сильно строго не судите. Давай поклонимся. Благодарствуй за обед. Здоровья вам и долгих лет. Давайте, пойдём, приходите в гости. Лёнечка, солнышко моё. Ага. Пойдём, пойдём. Не нужна нам Дарья, пошли. Марфа, што тон тага кяльце, а? Ой, Лёнька, тяфтама судьбац. Эряфце, цёрат, пяк стака. Мушит сезон. Приворомац. Приворомац, да. Да. Аф тёждя ня цёрать тевоц, вай, вай, вай. Никшабак сяряди сон. Обжамс Лёнькань ёрат тон, а? Аф и виздят. Ой, а мень кайдат тей старшень, мярьгонь, цёраце больной. Ван, кода мон Васёнанди ёньгя максонь, а? Мярьгонь, цёрацти нужен покой, а тон, ванан, Фома, ёрат Дарють максомс кинди повсь. Аф кармай, Фома, тонь коряс, да теряли больной овс. Ох. Дарюта коса? Ялганзон. Дарюта, стирняй, лисеня, лисеня! Васёна цёранц мархта тусть, Дарюта! Ватта, Васёна аф и визди, а? Больной цёранцты рьвяня мусть. Тага кепеди тядя шума, эрь шиня сялондтада най. Кода тяса рьвакс тума, пряпотмозон эздон тувнай. Кас, кирдека, кас. Кас, кас, кас. Кода отвечай, а? Кода воспитана. Локшеть тарга, локшеть тарга. Кума, кума, косат? Ай-ай. Тясан, тясан, тясан. Ой. Локшеть тарга. Марять, кума? Тишка ёрась цёранцты сявомс стирце. Аньцек аф пяк путнай цёрац. Ёфси, Сёма, шава пря. А вай, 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 а якасть кинди? А? Кастявка, идиень, тей, а? Сёма цёрась? Ваз Максимонь. Вай, Гармелецкий. Сонга, што ли, ава муй, а? Кума, што тумай. Ярмак лангс рьвя аф рамат. Стирьхне кельксазь козятнень. Ким? Одтненди дуй ванат. А кие кельги вот нятнень. Аха. Ой, Тишкать вот се зепоц аф пяк ёл. Ага. Хо, рамамс ёрай шнама стирь. Да ся ярмакса ком рамай, дингити тюбир. Тярин, стане. Сёма сявомс ёрась мазы стирь. Илюшка нингя тяза якось тоза. Аха, и Лёнька якась. Вай, вай, вай. Сонга Дарють ваксса ащесь. Пуромсть, курендасть Дарить ваксс. Вай, адя. Мусай девсна. Туманда. Аха. Ой, ладно. Ой, кума, ладно. Ты куда, мама? Как вы живёте? Ай, Коля. А что вы, друженька, в слезах? Вы замуж, что ли, выдаёте? У Дарьи боль, тоска в глазах. Я слыхала, будто Лёнька Дарюту сватать приходил. Бабоньки, не знаю только, какой ответ он получил. Да бабоньки с ума сходят, а? Любознательный народ. Да мало ли кто к нам заходит. Любопытство всех берёт. Не враги мы своей дочке. Не плачь, не плачь, не плачь. Мужа выберет сама. Ни за Лёньку, ни за Сёмку замуж не пойдёт она. Да что ты, Таня, Таня. Таня, кума. Я, товарки, я, товарки. Я уж испугалась. Да ну, не пугайся. Слава Богу, пронесло. Пронесло. Как узнала, к вам примчалась. Ой, на сердце отлегло. Ты не плачь, моя подруга. С детства дружим мы с тобой. Найдёшь достойного ты друга. Да. А сейчас нам песню спой. Давай-ка, стирняй, няфтьк, кода морат тон, Дарнай. Тебе ряд няемс синь моран пяк машта. Давай, давай. Ну-ка, морай сейчас, кода вас морай. Первый поцелуй, сердце нервное, от любви горит душа. И в моей груди от такой любви загорелась вновь звезда. И нежные страстные уста, кружится голова. Тяда веше тейнь мирде. Кода мирденди срхкан, вешан мирде лия ширде, минцень велень аф туян. Вай, а лия ширдень содан цёра, Фома. Палаевка велеста. Вай, лац гармонияса морай, тядде, удень пялеста. Палаевкань шнама цёра, парт тядясна-алясна. Ой, мон, синь вага кудат кучемс ёрайхть, да? Эх, и ёнюфт цёрасна прямасна. Аф ли Ванькать музыкантоц? Монь кштифнемань аф весть. Ва тя цёра! Ва талантоц! Тейнза максомс Дарюнь честь. Э, тядянц лемоц сонь Улюта. Цёрати мярьгихть Антон. Ладяль тя кудти Дарюта, эх, и кенярделень мон. Стирняй! Няендить тя цёрать? Палаевкань оцю куд. Да пади тейнза тумс ёрат, а? Сяс и Сёманязда тут. Кода кудат кучи Антон, стирняй, тят тук сондедонза, вал макс. Я сондинза? Цёрась малазон монь арсесь, аньцек кучель ли кудат. Кучи. Палаевкаса мельганза пяк паньцесть од стирнят. Рьвакс мон тейнза тулень, ломаттне пяк шнасазь сонь, мазы валхне тейнза мулень. Аньцек ладялемазь монь. Аф эряви менфтемс павазть. Стама од цёрать мяльс тон туть. О! Кажнай кода нежедсь сонь малас. Мирде потста эстейть муть. Вона шаронды куд перьфке Палаевкань музыкантсь. Комоти перяфть вельфке. Мархтонза гармошка канды! Ой, да-да. Тядяй, тядяй, коза кяшан, сонь эздонза мон пяк визьдян. Вай! О, вай, вай. Шумбратада, пара ялгат. Шумбратат? Ашеме са минь поздна, да? Кода ля? Ичкозде минь саме ялга. Вай, сувада, озада. Тон рыта коста саят? О, няфтьк мархтот ломатть тебе. Ну-ка, Фома, ламоня, лацкас каяк. Поза, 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 давай, давай, симдек конакть. Э, тят кая, аф симни. Кода аф симни? Мокшень, аф сими. А, симни, то лацкас каяк, эряви симдемс. Созу, ащеда, ялгат, позаня каян, ламоня симода лацкас. Гостиндай, ту гостиндай. Нака-нака позаня тейть, Улюта, нака, нака, нака. Дай 100 грамм ней. Вай, кодама танцти позанте. Вай, вай, вай. Виденц азомс. Поза. Вешен тема. Поза дыным. Цёраньконди минь рьвя. Ломатть мярьгихть, кяшенттяда пяк ни мазы од стирня. Аф стак кочкаськ тинь куднянтень. Тяза вятик мазянть тон. Кодак няезе стирняньконь, да? Да, кодак няезе стирнянтень, ёнец эстак шорявсь сонь. Дарю, адя, лисеня, адя, адя. Палаевкаста сась куда. Ёрай кизефтемс тонь, пади, рьвакс Палаевкав туят. Вага стирняньке, вага. Вай, кодама стирнясь мазы, няемс кода тундань панчф. Ой, стирняньке, да. Цёрай, мес тяни сать тязонк? Стирти сединяцень панчк. Дарюта, мон тонь пяк кельгте, тулеть мондейне рьвакс, сяка сембонь эзда нельгте, кда аф молят лиякс. Карман каннемот кядьлапса, прястот шяярьге аф прай, аф якат лимань тапса, парьхса щафнеть синь най. Палаевкась аф ёмла велесь, тоса лама од стирнят. Видна, тоса кивок аф мялезт, велезонк тяни сать. Да, велесонк стирьхне мазыхть, аньцек мяльне кирди тонь, кодак пеедема казеть, эстак шорявсь прязе монь. Шинек-венек мон най арсень, кода сявомс тонь рьвакс, кода озатама марса образ алу шрать ваксс. Да. Корхтат, кода ляйнясь горняй. Маштат морамовок тон? Морак тейне хоть фкя морня, эста согласия максан мон. Мон тейть моран аф фкя морня, туят кда тейне рьвакс. Уфаса ланга сембе сорнихть, раматама тува, тракс. 30 сараз раман, 10-шка панаф учат. Ласкаса анемот тонь карман, мархтон, Дарю, аф имат. Тондейть рьвась най эрявонди кардса жувата мельге панема, а тон гармонияцень мархта туят стирь ланга тапама. Вай, Дарюта, тят пеле, фкявок тевня аф тият, монць якан жувата мельге, тон най морат и кштият. Станя ни, согласия максан. Мирденди мон тейть туян. Карматама эряма марса. Сяда цебярь аф муян. Матри, эряви ни путомс четверть, аф и фкя. Марфа, мя ащат кирксакс, путт вина курокня. Аноклаф винась ни курок, позаське тиф винать ваксс. Ну мезе, цёрась пара, стирняй, туят Антононди рьвакс? Тядяй, аляй, согласия максонь мон. Мирденди мон туян. Цёрась кармай морсема. Антон морай, мон кштиян. Ой, пара. А мезе, Фома, ащат кирксакс, тон числацать меднос. Звоняма кумати, кумати. А морай, ну, мзярда? Давай, звоняк. Кума, сака сей, фатяк образке и бутылканя. Адя, сак бославама. Сай, сай бославама. Бославама сай, вага, вага. Ой. Кума, адя. Крёстнаваце сась, крёстнаваце сась. Сейчас бославатядязь. Здравствуйте, кда рузломатть. Шумбратада, кда мордват. Ванан, пялонт ётасть конакт. Так и арсень, нят кудат. Синь састь, састь. Цёрась пяк ни мазы няемс. Бославамс терьфтяда тинь. Илядсь аньцек тя тевть тиемс, кштитяма сяльде лацкас минь. Ожуда-ка, мор морай. Нолдасть прянтень кафцке алу. Озондан тинь инксонт мон. Ладкас эряда най фалу. Дарютанянь ванк, Антон. Так, ну что, дорогие друзья, вот так вот и проходило сватовство. Я сейчас хочу представить, кто главные роли играли. Невеста — это Мария Сараева. Андрей, фамилия как у тебя, Андрюша? У нас новый совершенно, Бутяйкин. Только Бутяйкин. Далее, хозяин дома Фома — Наталья Кузенкова. Елена, догадайтесь, кто это, кого играл? Это наш Сёма и Лёнька. Елена Кустинова. Далее кто у нас ещё? Николай. Мама. Давайте, давайте, Сева, я просто представлю. Самая главная сваха. Самая главная сваха Наталья Вельмескина, подружка Анна Новикова. Кто ещё у нас? Сплетницы. Сплетницы у нас были тоже деревенские, как всегда, да? У нас всегда кто-то есть. Так, Татьяна Зайчук, главная сплетница. Анна Пиксайкина, главная сплетница. А Васёна? А, Васёна. Ну, это я Васёна, это мама. Васёна, я. Васёна, она у нас русская девушка. Так, и мама Сёмки, сколько много действующих лиц. Это Надежда Кольтяпина и крёстная Сёмки Надежда Гудкова. Давайте похлопаем. Нарисовала пьесу Галина Лаушкина-Будко. Куда пошли? Сейчас не